Waam diggoona beetote ooget Kafi Televizhiin ade dabbichinoot, Kafi Televizhiin adooche gooroch qannete haninon yecha giddaton, haninon yaabe mihrat maamiye go geddemtaane ciiroch beddaana gallaame gooro. Andotta shaqqoona kotetaane no wanno beshimona. Gurmaasheena'o shalligoona, ariyoona, iiqqoona umi showa shobonotne mooch kuphe shuuno qaamotno mallatete. Kafi guude Bilxiginne Paarti gurmaasheena'ochi qoshe koore kexo beshet bajet nati gabaatoona, 2018ch yame tommooch ihaaton geddite. Qosho tochet bajet natoona ubbe gattoona daacho kooberiyoona, mallaton ebin kuphi dabbiyo qaamotno gettete Saamu'eel Qoccitich dakko beete. Beshet 2017 maaree natooch ya wodde shuuneena'on shuunooch no yamiqqa geeton, no yame no giyeti xaphoona, ikkinoochana ya gutta gommoona no koore kexo shuuna beeto, ikkinoochana koca koce gattoona, guttinoochana politike gattoona ne, koca kocono ciinnimona 406 hibratonooch beete, 1500, 34 beteseabo beete, ebiyeno wotta 30 humooch giddemmi naayi gurmaasheena'on yecha ana bara gurmaasheena'ochi gaachitino tommoocho tunaba, koca kocono kuphi gaata, koca kocono yeshati gurmaasho ume gaachitino bino xiishemmooch, woddo yamiqqa no geet kaattone beeto. Gurmaasheena'och qoshon ciinnimona shuune shuuneena'on gutte yamoona ripoortoona giddata sanadon qoppitonoona. No qoppo bee gaata yaw niire ga'oona kuphe ga'onon ciinnimona boosha no qoppitino beete. Qoppon ciinnimona indittinoona gaawa ga shuuneena'on, ubbe dubbiyoochana shuune shuuneena'o beetete. Gurmaashoona shuune shuuneena'o, gurmaasho qoshoona woy kinfoona shuunet shuuneena'o. Ubbe dubbiye raqqoona beteley kocon kuphiye shuuno shuunetino beete. Dubbiye raqqoona beteley gurmaashe kinfoona shuunet wodde shuuneena'o beetete. Politike shuunoona beete, ikonomi shuunoona beete, mahaberawi shuunoona geta gamnoona gurmaasheena'o toomooch shuunet shuuneena'o beetete. 2018 bajete natooch shuunemmonon noti shuuneena'o woddeena'one, koca kocon gaawchi kuphiyono qaawihe, koca kocon wotta no kuphi gaatoona gurmaasheena'och ikonomi gaachitinonoona xiishemmonone, ibaare gattono wotta no ham gaata, yooch qelli daagge shuunoona gurmaasheena'ochi qoshe yaabecho, qoshe yaabechona naayino baach tuniyaan beetena, aro meach beeti naayinonoona, shuura rikke 270 humoye dambe gurmaashon ibaariyeesh, no shuunam shuunoocheena, indindo no yechatoocheena keeje miliyono dambe buchichon bechemmono noyiti shuuno beete, ebino no kottati kaatto beete, 46 kexina'on sheppiyemmonone, 18 kexina'on andiroonoona haggammonone, ikke 500 yuniite dambe damonoona daamammonone ibeeti mooyo indindo no yechamona, 14 gatteena'ona wodde shuuno shuunemmonone beeti xoobo no gaddatino beete. Waam 2018 maaree natooch beshe daacho de'ooch yaw yammo tommooch qoppaa no beeto, yammon shappeena'on, shappe gaawateena'on taachoona gaawe daacho waayemmoch and ubbe dubbeche waati gurmaashe qoshe koore kechi wulleena'ona tookka no qoppa beetinone beeto. Hanaach no gedda beeti qoppoye besheteena ebiyaaf hammit hinnoona shana shana no beet hinneena'o beetete. Gin tunebani 2017 maaree nato shuuniya no echet shuuneena'on, gaawe ga'oona'on gaawoona, gonde ga'oona woy gondoona qoppetina'on gaawoona shaddibe no hammemmi hinneena'on, yamano hamma beet hinneena'one beetina'o. Gurmaasheena'o tiit shalligo gaawe shalligone. Gurmaasho mage qaawe beet moyino beetete, wotta no mage qaawe beet moyino beetete. No magena beteley hini iiqqe ariyon tookki beetmon ciinmona digene yeche shuunon tookki beet ciinmona barbare taate kuxina'on tookkina mashaamiqi, beteley xoobon halloona gurmaasheena'och boonochi digene yeche hinnon dicono qaawiye, digenoona shalligoona wotta kaame kaattooch waataana gurmaasho shuuno bi giitino tunaba, gaawo daacho bi deebo akkaacho mutunat qoodoch no mage hamme beeti hamono kuphiyono qaawiye. Gurmaasheena'o boono ariyoona, boono ariyono tunaba, beteley showasheena'och, kuphe showasheena'och gubbich waam shiijjero woy waam showon boonoshi qabbaliyeemmoch ubbe kocoona wodde shuuneena'o shuune beeto beete, beteley gurmaasheena'o sibinne ginbato woy shuriye shadde woy shuriye toomooch iche beet booyo gennoon allefono guri tunaba halla paartina woy gurmaasheena'o qoshoona shuunebe shuuno, gaawe shuuno shuuno beete, gin shappo beete. Bin shappon wotta gubbich taachibe no hammemmino beete. Gurmaasho bi waane quyemmi moyina'o, beteley shuune maraxe qayo boono qajjimmo qaatina. Mikiniyatum aabiyoona shuunon gaciyaanon timon giishechoche tiira oogooch bi shaggeemmo tunooch amo qaawihe, shuune gace qayon gurmaasho waane qaawihe, tasfi kudo gurmaasho waane qaawiyaache. Bongi katame mikkire kechi neexe komito 2017 maare natti ubbe shuune gawaate toommooch qoppon gedditam. Besheti natona hagoore natooch katame daqqona daacho kobereti tuno getteete. Selemon Tesemich dakko beete. Bongi katame qeejje mikkire kechi inde yaa'e nooneno doono Axinaafu Woldexaadiqin daakka ubbe neexe komite na'o shuune gawaaton qoppo boono gedoye aaf Bongi katamooch ibaare kuxona ikkonoomina qeejje kuxona gawaateti shuune na'on guuddi qayon gedditi na'o tunommona boono gedditi qoppoochena 2017 maare natti shuune gawaaton dabbimmommon biriiteete. Bongi katamooch illa politike gido iicheti kuxooche ikko no mikkire kexone. Nooch iicheti gide xopphoona no hini naton 2017 maare naton no beshito gaawe daacho koboriyoone immi moyone no qoppeto. Ebiyo keejje gatte neexe komitona andini kice 2017 maare natti kice gawaaton ubbe sektere na'ocho korona giddete. Korona giddeton bi ciinoye aaf shiichi deshe kobore'i deewooch deshi bedda kindi gaddi qayon geddi and waa kicona ripoorte toommooch giddeton qoppe'i kiciine boono beeto. Illa ebin and deewa'ana qoppe'i boono waammona ooge daacho kobereto bi tunon. Beteley hini ikkonoomi gattona gamiye kice shuunona no katamo barooch shaahaniyo tune'i bi beshiti nato tunon ebin xiishona qoppetone. Ebino wojje shafirooch bedda bi bedditi mooyo beete. Illa bin boonoshiyo boono qoppemmona battino kiciyemmo baro beete, woddo beete, i beeto no bekkiti, natone i beeton imirona bi qoppetin no beete. Baro no ciinnemmona hini katame uumiyona yeshe beeti mooyo and koriderona illa shoyeti qenisheti boone geta wobaani nooch beeti iqqona and shuune beeti koridero oogichi imirikkimmo bi tuno. Macce ibaariyooch, macco bi ibaariyemmooch giiti digenechiye shuuno gamino bi tuno. Macco wotta oogichi galleti imminnona gaawe shuuraaro geddi ita katamon shaddo qaawihe bi geddi shuuraaro hinna tiragooch gallamittinono bi kobereto tunon, ebin gaawe daacho no dabba degoocha no danetone. Bongi katamooch beet yamon illa ciina shoye toommooch bi kindon qoppaane no beeto goorgoorooch getone. Aanne hagoor no beeggemmona beetinne no and gaawe daqqooch boono beemon no beegga beetin no beete getone. Ebi wotta taatona baach waato tunano macco gatiyo qocci biyo ibaariyona, macce ibaariyona, macce qiiccona tookki boono deebich shaddo tunonin no beegga beeto getone. Ebi shaddo wotta and kaate bekkemmo toonone getone. Kaate bekkemmo toonone goorgoorona shaddo waabe, macco gaache beeto tuneto qoodooch ando ebi waa beeti uumiyon woyem shiijjerooch beshiyooch woy besho wotta dicco woyemmooch, uumo woyemmooch ando macco bi ibaariyon bi dabbiyemmooch. Bongi katamen uumiyona beechina'och mashaamiti tuniyona ebichommon barbare shuunena'o toommooch mikkire kechi dabbim kaattena'ono biriiteete. Desh beeti mikkire kexina'o wotta amone boono halliyemmo hini waa beeti natooch and no beshiton on. Baro qaya iinje gedoocheti iinjo gi beeto baacikken toonon. Woye kaayooch woye mo'i wotto toonon. Illa taach maaro gedotani. Iinjo geto oogeti macce kero tuneti. Xugge mikkire geto iinjo geddite geto arooch shuuneti ubbe gattona shuune shuunena'on qoppo getone. Aro qoppe'i bi eeramba dambeechona tooccemmo no waan deejje no waana wotta no yechaane no beeto bi aare shappena'on qoppa'a. No beshitin no beete andaron 2018och no yame qeexxo shiiche hee'ooch no yame qeexxo tuniyane no yecheto no halliyemmo amoone bo'eena'on kachiyona. No kachiya beeti bo'eena'o hini taarifoona yeshe'i tiransporte taarifo ikko ba no kachito gaawe daachon and danii beete. And aachi taarifo wotta ebi aaf kachiya nooto and beeti daqqoona wotta wochino wotta ando sheero daggi beeto wochi kasho bi qaayi beeti qoodooch andaron kore kexo kaate miici giddibimmona no ikkonoomi gatte neexe komito waan beshi kachiyona. Guudoona katame xallitine toommooch halle beeti mooyina'o toommoocho dabbechi kuxina'o. Hini mixaane tamano geta ambicha gallo ga kachiton ebin dammi toocci beeti kuxina'o. Dammi toocci boono qayon. Ille kekke kaallon. Naxe beeya mo gai ga tuniyaache. Woyem goorooch and waat uumeena'on dabbiyona Bongi katamen macacikkooch woye uumiyon besho bi bekkem hinnon hallooch giddet yameena'o beeteete. Ebi yameena'on wotta ciinibe, ebi yameena'o showooch boono kindemmooch maccooch wotta kote beet bajeto beete. Shuunooch kote beet bajetona shuunona tatereesh arooch beet shuunechino wotta besho gaaco boono immemmooch, maccon ibaariyona yiiche anaach gaawe bee waat uume shuunena'on boono dabbemmooch kaatto immooch wotta gubb eche beet mooyina'on maccon ibaariyona aaf boono hammemmooch woye gaawe daacho woyemmooch kaatto yecha no shuuna beetin no beeto getona. Nalle kexina'o sheere dambittinon xiishoch hakki maacenon beshona gattona bekke bixirtenon tatet hinnona biisho qaammotinon Kafi guude mikre kechi naayina'o shalligichitete. Ebi getteto guude ooge nalle kexo guude mikre kechi 4nne guude 12nne nati 25nne kote injoocha beshet baajenati gawaatona 2018 yaame tommoch ichet qoytonane. Samuel Qocitich daakkobeta. Mikre kechi injoch danona nalle kechi gawaate riporton giddit Kafi guude ooge nalle kechi pirezidaanteno doono Mengistu Kabbadim beshet baajete natoch daqdaqona beet koce nalle kexina'oche 9000y dambe kobero giddeta kicoona 98.3 kisho ballooche toociyocha keetotunon xiishitone. Hukkona yarere mooshon ciinnimona kicoona 98.3 kisho ballooche toociyocha keetotunono pirezidaanteno malletetone. Ooga nalle beero dubbiyona gattibatti Daqqe nalle kexina'o daggoch beshati natoche gudditon daakka 9447 kobaro giddata 9280 kobare tommoch maaco imoch yaameta no beshiti nati daggoch 9179 kobaro giddata 9024 kobare tommoch maaco ima gawaato 98.31% shakki waa keeto tunamona 155 kobaro dabbimmi natoch beshate. Hukkona yararona 31,255 kobaro giddata 30,400 26 kobare tommoch maaco imoch yaameta 24,145 kobaro giddata 23,735 kobare tommoch maaco ima gawaato 98.3 shakki waa keeto tunamona 410 kobaro dabbimme natoch beshate. Giddet riporton timo tuniyona mikre kechi naayina'o echona qoyton immitete. Tiijet echena'o daggoche indittinona kenaameche biishiyo Enalli shaageyona barbare goorena'o waane waabeet hukke mooshena'on sheere dambittinona biichito mocha bekke betirtena'o tatemmoch shalligichitete. Deshi beet mikre kechi naayo mikre kechi injo giimmona ebo mooyina'och alla deshi nalle kexo giddi beete. Betele gennonati beet mooyina'o yaw ye riporte shaahena wey riporte hinnena'o tune giddehete be shalligo taabbete. Ebi tunamona shochi beeto no busho shochiya beet no bushe. Xuuxi meche beeto no busho xuuxiya meche ya beeto no bushe. Enaallo shaagi beeto no busho enaallo shaagiya beeto no bushe. Amochena lo ena Amare killochi Oromi killochi waa into nonguton bisha no daggochi beeto. Ebo mooyina'o wond eno ma iyonotu naba doyonotu naba. Ena li bushishena'o maacha bushena'o waa ina beetete ibaro. Xume keemoch guttosh no keegata gishish bushena'on katam waddan hankot bee barandonne ta ina gatan. Ebo mooyina'o boonoshin mashati mona wey boonoshin xuuxi mona waa ina gette beeti biyonotu naba. Maxxe hamonotu naba wodda hayibo shaggi beet maacha busheno beet naone. Emoyon tiiji ina dashi mikre kexona inje maaco beshi in eb shuunena'on kindi kindi hamoochana shuune beet shuunena'on lameno beete te beeti shalligo taabeet qoyodooch ebin qoyto imbongetoche. Boggi maayo kibimmonoche and indiyona maaxo duppeten. Shiijje gishiish bushishona illa qollecho tunete. Ebi tune qoodoot hene kabbareeti firdee kexo gabin qaxaro immi inoche gizo immi bito gaata niho shalli deeqqi. Indiyo shalli qariqqa. Dangamiyon tookki eshet mooyimochakki taate ashoon tookki taate dannon tookki eshet mooyimochakki won gettoom gennoon lalefon tookki ebo me wommi inde inde mooyino beetet. Eboshin shaxina baddechina barit kaattona, tatet goommona, yaw, sheere dambittinoon kuyit goommona, hamoocha gubbich hamme goommona turtinoon hamme beeti shalligoone taabeeto, hukko alle tashoo bee gaata, yaw, giddem mezgebe hinnoomona, maace imoochana nalle kexonoochem. Nalle kexo tatet maaco immite imaache beet moondaamo akkeebi imaach, hin kenaameche biishocha beet moon, ooget goommona shuunetena biragagge imminoon halloochena. Mikre kechi naayina'o immit qoyitoon timo tuniyoona, wochoona biriyoon immit Kafi guude ooge nalle kechi pirezidaanteno doono Mengistu Kabbadim, kenaameche biishiyoona yeshe betirtena'on biishoch koonjo imma shuune beeto tunoon biriitone. Shuune shuuraaroon daachecho tuniyoch gibene goorena'o boono qoode wullittinoon kechemmocho pirezidaanteno shalligichitone. Ciirocheno mikre kexo guude nalle kechi 2018 baajeton 164,444,858 biro tuniyoona ubbe qaaroona kaachite. Gafre eqqaano walla ya boono qoode eqqaano damma gaachiyaane. Doono waane bi qoode beet bootono bulla gaachiyaane. Bedda no amma beet wodda iirato beete. No ando adara ta gettemmo. And ini injoch ta giddimo ma nalle kechi riporto deshi. Dubbiye mikre kechi afoch dubbiye presidentno giddi beet no. Bulli haymaanochono asho. Gibane keetona ke boye bon. Gibane keetona ke boye bon. No boye keeti halab kena beche bichiyo. Ikkinona yeri waana. Daggiyaano. Sheero waanano tunaba, meeno taabetino waana keeto, maato gaawo. Xuuxa abe, abichi be, shaaca abe, abichi be ajjiti, yaa qondaambin bakkooch dubbine bono beeto. Ebichi kaattone no woona, no amma beet kaatto beete, sheero kechitone. Yixana qemo bedda hequya bene bebe. No qiichate bi womi gaatane no amma. No riportooch, gubbich no tachemmo. 52 kexon and gafreeyo echaane no yeto. Gafreeyoona, shuunoona, gafreetine ikkananno giddiito. Gin, ebi 52 kexoochene, shuuna giyati ambichene, gafreeti ambichene beeton waammooch bachi giddiyo. Taatoona, macce mooshinaun alle kexooch meeti goorona giddaabeetete. Aroo giddaabeetina, barit kaattona ciino nene no, ትኩረት የሚሹት ጉዳዮች ናት። Barit kaattona ciicha benen beeto. Barit kaattono be gaata የተለየ ውሳኔ እንሰጣለን። Gin aron gaawichi piro no gaawi. Dish bedda ikin dikki. Pireem kaatto. Hammi tollo tuno gaawi archi. Macho geto, taato geto, woddona bigi chaawet. Wotta no, macho wane, taato wane, woddono katinna betu goro. Are mooshenaona, no, dish dubbiyo. Presidente na ono betta. Betele are mooshenao gidda geti gaata, ciini bete shenaon bariyo gaawi. No, ini che bari no betta. Halle gaannenaon quye toommooch mooshon beqqim kuxno googona shuuno qaammotno gettete. Kafi guudooch CRFL gettet projekto guttomara shabaatte gawaate shuunenaon Boon katemocha qoppete. Biruktayit Biraanich daakkobete. Kafi guude goye kitaamite quyona ibaare shuune yaabe wulleno doono Gawo Abba Mec gettitommon CRFL projekto Kafi guudooch yiixe dubbeenawoch 22 ashre maarenatooch kotti shaahe quyooch konjo immi shuune beeto tunon gettitone. Dakkona CRFL projekto bari bare shuune naun shuune beeto tunon gettichi, dabbimoch bulli daqqe nawoch shakkiyoch shuune beete itone. Kafi guude game yaabe wullenona Kafi guude hilleqe ejjechino doono Demelash Nigus beqodona andi gooro ayyere shadde hinno CRFL projektona bari bare shuune naun shuune beeto tunon biritone. Koberet wodde daachenaw beetomon kotte icciyaani shuune naun bariyona dabbimi gooroch shuuno qaayimo tunon gettitone. Qaabe abgime Itoophiya woraafe shaahe kitaamite quyona ayyere hinne shadde beere wulleno Dokter Injinar Asrat Gebre Maariyam woraafo agete daqqona shaahe quyona aafkechit shoyenaoche ikko tunon gettichi beet gaannenawon gaachano yagito tunemona CRFL projektona shaddo bekke beeto tuno malletetone. Macceenawan ooge daqqona shaddo deewi beet CRFL projekto woraafocha shaggittinon xiishiyoch bari bare shuunenaw shuunemo tunon gettitone. Kafi guude goye kitaamite quyona ibaare shuune yaabe shaahe kitaamite quye gatte wulleno doono Taariku Wolde Mikael boqodona beshet gorinawoch gawaatet indinde gawaatenawon biritone. CRFL projekton ciinnimmona, gutte gattonan yaw no guudo buwaato. Ikkinno projekto gaato getena mukkoroch waato beete. Ebare gaato ne waati projekto wosanet dubbiyenawoch shuune ina. Daacho bire wonan ye CRFL geta wochino projekto ne buwaato. Buwaati innona yaw bichi alamo danne quyone. Ikkinno danno quye he. Danno quye beeti maccoch. Nuro mashashao geto amone bemoni, shebi hammi beet asheenao. Dannona daxab beet asheenao wotta. Aroche boonokshon biqannasemmoch ikkike mooyin shuune ina gaaco immi beete betane. Ebich ikkinno yaw nuro mashashaw bimmi beeto. Bagonot neba maano bakkonot neba atikiltona gendona bunona wodde moen bi shuunet shuuno beete. Ebiyo daache chobi tunet ino qoppetone. Ebiye macho tamone aqim gimbato getone harchiyo immona. Ariyane asheenao danne quyona amon boon deebi beeto. Harchiyon gawchi imme ina. Ebi danno boono quye besh wottaicheti nuro mashashaun boono gaachemoch boono hammiti no beete. Ebina da yaw CRFL projekto and bedda bi shuunet wuxxeton hanach no qoppeti no beete. Ebino qoppetochena gaw daacho ne waato ubba yaw federaloche beet asho beete. Woraafoche waato beete, guudoche dubbiyoche waato be asho wixaoche ne bi qoppeto. Ebi qoppeti qoppona daacho beete ibeti qoppone waato. And qexxayochot ne gaata 200 miliyone echi dolarona ikke naato bi qaxxati beeti no beete. Ebi ikke naatoch bishigo raipot ne balli are echet shuunenaun shuunemone betone. Reddon tokki yesheresh raipona qexxayocho bi shuunem shuuno beete betone tachoch. Dakkona dabbimi gooroch konjona shuunem shuunenaun gettitone. Qexxayo shuunem shuunenaoni ikkino maabiratenaun bi kocitino beete. Maabiratenaoch kuphiye shuuno shuunem mone. Gishe begeti gaata arash mitte maabiratenao baritin no beete. Ebi waa beeti gijjo maabaraaton kuphiyoone harchiyoomona. And wondi nuuro mashaashawoon wochi tachoona daniyaane maabaratooch nuuro mashaashawoon wochi no gijjo ichemmone. Aroon harchiyo imbeesh are gijjoon danereesh boono shuuneem shuuno beete. Danno kallala ciyaane danneena'o beeteete. Ebi danneena'ochino kallalana kuphita baree addisee maabiraato ko bi darajja ireesh, higgaawo sewunneto woyee archeetona hibret siroona isheereesh boonoshi qoophibeesh ereetteere boono gaachee miin no beddaa biya memmoch hin ikkenatooni wochino bi dabbi beetin noone beeto bitooni. Toppee niyoona deggeena'ochi mashaamoona CRFL REDD+ gettee taatecho tunaani koceena'on waanjoona boono shuuneemmoch tuniyo hakkeeto tunoon xiishitone. CRFL gettee taatecho tunaani koco ebiye gub REDD+ dechich tunoona waraafee taatee goroo tune bi dabbeemmo tuno malletete. Ciirocheno boono shuunoona gaawe daachoon koobereet kuxina'och ariichee waraqato ichete. Maccee konaatittinoona yechet yiiphenoon uumibee shiijjerooch besho hakkim shuuneena otoommooch bi qodoon gawaati beeto tunoon catti dubbiyee qeejjo arichitam. 2018ch oogem Kafechuchi yebeenee shaddee mashqaree baaro qocoon quyeetinoona bi baareemmoo shiichee qanno giibeeto tunoon dubbiyeen dee qeejjichino doono Selemoon Hayili Biritoone Habtam Wolde Sillaas chidaakko beetam. 2018 maaree nati Kafi yemeenee shaddiyee baaro dubbiyee qoco kiinoona yiiphoon dufaano bi baariyeemmooch koonjo immi shuunee beeto tunoon dubbiyee dee qeejjech doono Selemoon Hayile no haadooch malletetone. Yama no tiyeeti meeti mooyina'o beetete batti batti illa andirtinoona taammemmona ya wotta taammemmona getone ya biyo aaf aree dubbiyooch meeti natooni gaachettaane ya wottaatoona paartina teelikoyima wotta taammemmona. Aree kitaamitooch beeti ebiya beeti gaawu gaawu qoceena'on gaaccimi qoceena'on wochi'i deewo aabcha hakkiyoon beeti mooyon shalliga no tiyeeto meeti qoceena'o beeteten no kitaamitooch elliyee qoceena'o ebiya beetina'on, echiyee qoceena'o ebiya beetina'on, noonna noonna oogiyee qoceena'o beetina'on. Ebi qoceena'on aabcheete no kuphiyemmo, aabcheete beshon gaawe no no boono hammemmo ibeet moochito moochiye no ibbaateto ibaariyeechona. Qocoon uumiyooch dubbiyee raqqoona yami boono tiimmoni shalligichiti indee qeejjechino Gawaati Yemmoone Botono tiijjitone. Shuunee qoco beete, shaagee qoco beete, eeppi qoco beete, baaree oogiyee qoco beete. Qiiceena'o beeteete, qaapheena'o no kitaamitooch gaawu gaawe mooyina'o beeteete, gamicha noon bede mooyina'o, mooyina'on besho gamichi noon memmi hinnoon aabchete no uumiyemmo beeti mooyon yibbaata barbare maccee kuxina'on gaaminoona no deewa kotiya yibbaateti noone beeto. Ikke qocoon uumiyooch maccee mashaamo qaawiye iti indee qeejjechino maccee daggooch beeti yeshoono malletetone. Anno maccee raggooch ikkittino beete, no maccee raggooch echiyo beete, elliyo beete. Ebi beeto tunoon xiishiyo hakki yetteeteena beeti kaattoon yeshoona, barbare maccee kuxina'on deewa ihaatitono. Dubbiyee raqqoochena barbare maccee kuxina'o meeti mooyon boono xiishiti moo beete, shappiti mooyina'ono boono qoyiteti moo beete. Illa noonna noonna echiyo no qayi gaatana, noonna noonna elliyo no qayi gaatana, gaawe qoco gette beetoon uumiyaa bee hamo no qayi gaatana, gonde qoceena'one qaawiyaane no gette beetina'on wotta baree hinnoona wocha tacha bee no hamo qayi gaatana, no kitaamitooch afaafina uumiyo deewaachone. No kitaamitooch afaafina ana diggittino deewaachone. No kitaamitooch afaafina ana noonna noonna daggooch ikkittinon kuphiyaachone ibeet moone yeshoona. Illa no qocoon aabcheete no uumemmo. Won no sheqqeti gaawu gaawu qoceena'o beetete. Ebi qoceena'o batteebe womone, maccee raggooch irto halli beeto. Dubbiyee qoco turizimoona ispoortee kooree kechi wulleeno doono Zemaachi Bushi waa beetoochi Kafi yemeenee shaddiyee baarooni qeeci hinnoona baaroochi ichee qannee toocono shalligichitone. Beet 2018 maaree natti Kafechi yemeenee shaddiyoon gamnoona baariyemmo noone ibeet mooyon gamnoona yecha ana wode 3 miiliyeene akkaabooch beddim gijjoon deshkinditono. Taatee sanduqooche keche mooyo aallo. Kafecho taachone, ta qocone, ta kiinoone getiyesh, bi gijjo kichiyesh, bi waane gijjo kichiyesh, biicho tunon gaawichiyesh, aabiicha baaro koto qaawiye beetumo. Beteley, baaritinnoona hagoor desh beessebe wonne ceegoona seelo gette bexxa ooche kotish, xuggera oona kotish, dubbiyooch beddaana gaminnitinnoona bi baariyeemmo tunon. Ooget gaminoona, ooget dubbiye taato, koonjo immi, ebi prograamooch baach, koonjo immi biyana, gamine shuuraaroono gedda ana, deshno kindi asaytoono, dubbiye yaabecho, ebi gijje maceto moocho, shallige digene echito moocho, gaminoono no amma beeto beeto tunoni getooch qaawiye. Dubbiye inde keejjechinoona koore kechi wulleenoona dabbimmi kaattoono wocho beshiteete. Illa aabi uumiyoona waayemmo noona eche gatanne beetmone, batti batti noochitimo. Aabi diggitinertoona biichemmo, aabi uumiyoona kitaamtooch waayemmo, echiyoono gaayi gaatana, elliyoono gaayi gaatana. Ikko gette beeton baroo waayo gaayi gaatana, waataache beet gibenoon no beeto. Ebich, no macco, wond, gimoocha tija no getteetommon, no uumiyooch, kitaamiton shaddoyich, macco kuttitiyemmo noone, caami shuunemmo noone, macco wotta, noon gibenoona, uumiyo deewemmi asheena'one, uumiyo deewemmi yaabechone iibe gibenoona, uumiyooch gimo qaawihe. Immi gibenoon, yesho qaawiye. Hin hagoor kafechi yemene shaddiye baaro, Phenxoocho toonone, Musilimoocho toonone, Ortodoksoocho toonone, kafecho, kafecho bi kunaatitinon, manja yesho qaawiye. Amoyichiye, Fichee Cambalaala geta Oromoon no hami gaata. Ok Silxoowaan no hami gaata. Biichi qoce tahon gaawichi tahe'i. Bi wogon bi maaregon gaawichi bekki. Gaminni bi hammi beeto amoyichiye ii beeti mooyon gaawichi yesho qaawi. Ebich ashichooch baach kishoono koppoyena. Qoco taachone. Taacho qoco beetani beet gibeno yeshiyesh. Bi qoce toomooch gaawichi shuuraare gedo qaawiye beet. Qaame wochon geto qaawiye. Galleto. Kuphe gooreena'on halloo mooshoon beqqim kuxina'och qodo qaamot no gettete. Kafi guude Bilxigine Paarti koore kexoch inspekshinoona gabe cihe komishino 2017 baajenati gawaaton qoppoona 2018 yame toommooch ihaaton geddite. Taajjito Kebbede daakko beete. Xoobon yibbaatoona qechit, Kafi guude Bilxigine Paarti Inspekshine Komishinoona gabe cihe koore kechi kicech doono Asiraat Hayile booqo doona, kuphe paartin hallooch beshet gooreena'och wodde qiiccena'o giibe yagoon gettitone. Ebino bekket kuphe gawaatena'o beemono daakkoona shalligichitone. Komishine kicech doono Asiraat Hayilena komishine koore kechi wulleno doono Temesgen Wolde Giyorgis gettitommon, beshet natooch komishinoona gawaatet kuphe ga'ena'on kuphiyoona, niire ga'ena'on wotta yameeqepho tuni 2018 maare natooch gawaatooch xoobe qaawiyooni gettitone. Che no kotammoona and hanaach noochi beeti inde xoobo gutte mooyone no yibbaatemmo. Ikkino 2017 maare natooch komishino deshe yammari iddamba beddaaha amone bi shuuneto. Shuuneto moocha wotta tollo tuneti mooyina'o amena'one. Ebi tollo wotta aabichina bi biichemmo. Ii beeti mooyooch gaawuche no yibbaatemmi gooroone. Komishine shuuno bi hammi beet daqqoon ikke badda kuphi bi hammiye, qoppi bi hammiye ikke baddena wotta biichi cheti telikooche ikkoona indo tuneti paarti shuunoon bi beet daqqoon dabbo dego gedoona, wotta irtoo beet xaa'oocheno quxixxiro gedoona, irtoo beet hinno gaaxxami gaata aro shittetatemmoch ciinnim kuxinoona, gorgoroona dane inoche birtoo biichebe bi hammemmoch komishine shuunoono, paarti shuunoono, ebichi likkoona, yaabi bi hammet tequamo bi tunoona yeshe'ina, noochi qoppoochena gamni shuuno shuuneti anno qoppa beeto. Koceena'on kuphiyoona paartichi gaboon toociyooch beshet natooch wodde shuuraareena'o giibe yagoono daakkoona biriitete. Abbeyt tegbaaro gette beeto beete. Guttino wotta qulf tegbaaro gette beeto beete. Illa guttino, minaalbaat, qulf tegbaar geto illa ooge waane cuyoone getone. Ebooch tegbaare toomooch no shuuna beegaata, noochi bere mooyo toonone Bilxigine Paartin guddoon aabch kuphi goone inspekshino, sinegbaaroona komishinonon aabchite no kuphiyemmo. Aabchi inspekshino guddoon sinegbaarun komishinon aabchi ekkoch too'iye, paartichi mooyon kuphi gone yamone noobbeto. Ebinno immona batti batti adderejaajeton tachoona. Adderejaajeton tache shuunono shuuneto. Ebe adderejaajeton noocho desh bihammi beeto, dubbiyoche kindi ina bihammi beeto moo beeto desh maccoch abaalo beddahana, no daamma beeto moo beeto paartin dabba'an. Paarti shuunoch bigeddi beet quxixxire shuuneto moch, beteley politike diggittineto moch, yaabechona naayonochi shuriyeto moch bigeddi beet dabbeno beetete. Paarti habtona nibreteto moch bigeddi beet dabbo beete. Kechi beet mawaaco wotta agbabona, paarti shuuneto moch baabbi heche moch, paarti kechi beet mawaaco wotta damoze iskeelon, kotet iskeelon quyeresh bikeche moch giibet dabbeeno beetete. Ebina paartichi habton wodiye shuuno shuunete. Agbaballon wotta naayina'o boono qocci beeto imaach woy aro idamba boono qocache moch dega dabbe shuuno giigetinochi gamni shuuno shuunete. Ebich bi komishinete qwaamono indegena paartichi shuune raggocho wodde heenoon kaachite. Lezi ebina wodde daacho daneton gibenone tawaana beete. Daqqi daqqoona beet kocena'on kuphiyoona paartin daachecho tuniyoch giibeet qiicco ando kuphe dabbemmo tunoono daakkona gettete. Beeteseboche kotti ina damba, naayo beddan damba beddana ambicha adderejaajetone beeto. I beet mooyon qoppene beeto. Noocha adderejaajetona, paarta adderejaajetona shaahone shaahiyache. I beet moo qoppetena. Ebi aaf cote beeto andi mulona shaaho bigito beete. Ebba tuniyan beeta andire xuggo tuneba, anduwa i adderejaajeto yeche beeton qoppan beeto. Ebi maach paartichi gijjooni oodito no gedda beeto. Nibreton oodito no geddemmona. No gedet ooditona paartichi gijjo balle persento beshoone mule dubbiyoche nona katame astedaderoche bihammito echet yemeto moch woddo daakka no buqqet moo beete. Deshibedda hana yiixe balla shaasha gutte koco kocete. Ebigeto, qirincafe tsifete kexoche kotti ina deshibet komishine hibreto bedda hana ebi koco kocete, ebi koco wotta qallalo toonone. Komishine yaabechona, paarti yaabecho, komishine beessebo, paarti naayone tokki ina. Axeqalay no yamit yamoche yixena uche teppo yedambon, yixena uche teppa shirto yedambe yaabechona naayona iqqe umiye silxeno bidane moch tuniton. Ebi kette gommona ciiche moto none. Oogeet no aade dabbechinoot gooroosh no qanneet haaninoottish dabbitinoon shaaheete haaninoon yaababe Mihiret Maamiye gogeddetechis no aade qanninoon tokki gallaame gooroo.